Lŏ hĭn, lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dega drei. Dôk hlăm klei knap mñai, hlăm klei hơ̆k mơak, čih nik kơ thâo, ti jih jang drei dôk hlăm čar djuê mâo klei leh tlan klei knap mñai. Sa čih mơai hrei pnei, ƀăng čiăng drei ăt klei leh tlan klei knap mñai mơ̆n. Ƀiădah, sa čih, mâo phung roh sô čhat bai, mâo mơ̆n, ƀiădah, jăk Aê Diê, dôk biă, dôk biă, snăn, nik nak drei, hlăm dôk kan kăp kơ drei kan dơ̆ng knap mñai lu. Arăng ngă drei snei, ngă drei dih dơ̆ng mthâo, snăn. Hăn kơ năm, lač jăk, jih jang, phung găp djuê êpul, anak čư̆ čhiăng Dega dôk tar ƀar lăn ala, kăp mŭt klei mrâo, mrang, lăn mrâo, ti mrâo anei, kâo čiăng yăl dliê, kơ klei arăng pia si ngă Aê Diê. Aê Diê. Dei dei lač ñu thâo mă ñu đŭm đă arăng hlâo dih, snăn Aê Diê, snăn dih khĭ khăn dơ̆ng prah tuah ka mâo dơ̆ng. Snăn tơdah jăk Aê Diê, Aê Diê brei drei ti čar găp ngư. Ñu jăk snăk, nak yâo, hăm tâo, ya, ngeh jăk siam snăk, snăn. Anăn Aê Diê ñu ăt mui kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei, tơdah anak Dega drei ka thâo kơ Aê Diê klă ôh, snăn. Tơdah truh thŭn nŏ, 2000, pap mñai, thŭn dua păn pluh, mâo klei bi rao ti prŏng snăk. Ti dơ̆ng mơ̆ng Pleiku, leh anăn truh Ƀuôn Ma Thuôt. Ƀuôn Ma Thuôt ñu si ngă ñu ti Pleiku ñu ta ñu mâo dôk thêm dê. Ñu msĕ trăn ƀuh sa čar Aê Diê ñu kơč mui drei, čang tŭk leh mui drei. Ƀiădah yang jhat ñu čiăng bi rai, phă drei. Snăn. Snăn drei ƀuh tăm na thŭn nŏ, dơ̆ng mơ̆ng 75 arăng rai yang jhat ñu lia snăk, ñu rai lia anak čư̆ čhiăng Dega rai. Leh anăn lia djăp mta rai ñu, ñu mplư rai. Anăn drei rai hĭn. Drei thâo klei rai hĭn. Si ngă lăn êa rai ñu dôk mă ñu mâo dôk ta. Kyâo điêt kyâo prŏng rai jih leh. Lu phŭn dô drei ti krăng jak jông drei drông. Leh, snăn sa hrơi, dua hrơi mơh anăn dưi jŏk kyâo anăn. Snăn kyâo điêt điêt điêt, anăn dưi ƀiă. Kyâo prŏng anăn drei amâo dưi drông ôh, leh ti yang, leh, snăn. Ti nao ba čư̆, nao ba êa, nao ti kơ ƀuh kyâo prŏng gơ̆ dôk, ti pô ti jing. Snăn. Anăn drei iêu yang čư̆, yang êa, yang dih mă tŭ Aê Diê. Si ngă tŭ hŏng tâo Aê Diê. Rai hĭn drei tâo yơh Aê Diê. Klei. Rai hĭn ñu Aê Diê Anak, Khua Yang Yêsu Krist, Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Aê Diê, drei mâo tlâo čô Yang, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Mngăt Jăk. Snăn Aê Diê, nŏ Anak, ñu rai bi êdah ñu jing mnuih. Aê Diê Anak, Khua Yang Yêsu Krist, ñu rai bi êdah ñu jing Aê Diê. Leh anăn Aê Diê, nŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist, ñu rai bi êdah, čiăng bi mtlaih drei. Čiăng bi mtlaih drei. Leh anăn ƀuăn, leh anăn čiăng bi kbiă wăt drei, mơ̆ng klei arăng ktư̆ juă ngă jhat. Snăn. Dơ̆ng mơ̆ng kđeh truh kơ mngăt, snăn. Ƀiădah drei amâo dưi thâo, snăn. Anăn ôh jih jang phung găp djuê êpul drei kơ mâo yang, yang čư̆. Lu phŭn dô drei yap kơ hŏng yang, yang snăk, yang tâo, leh anăn ñu ngă jhat kơ drei ktư̆ juă drei, drei hĭn drei thâo klă, drei đăo kơ Aê Diê klă. Drei đei lui jih klei yang păn. Snăn. Anăn hĭn si ngă yang jhat. Anăn drei ƀuh yang jhat yơh, bi rai kyâo mtâo drei, mă kyâo mtâo drei, drei čiăng jing, drei jing hlŭn kơ ñu. Lu phŭn dô drei amâo mâo snăn ôh, ôh jih jang phung găp djuê êpul čiăng drei. Nik ma, ôh leh kơ jih jang phung drei. Drei đei đuĕ mơ̆ng čar pia phung Satan yang jhat anăn. Lăn ala drei, lăn ala găp ngư drei kơ klei tŭk mtăk ak mñai snăk. Tui dôk nao hlăm dliê hlăm tlô drei mâo djam ƀơ̆ng, mâo hlô, mâo mdơ̆ng, mâo wăt, djăp mta, drei hiu lua mnah, ñu mâo klei jăk snăk. Anăn Aê Diê čiăng ăt mui drei, yang jhat ñu pơčah phă brei drei. Anak mniê, anak êkei, leh anăn jih jang amĭ ama drei, lăn drei, hlăm čŭr dôk, ƀiădah arăng pia yang jhat anăn. Jing yang jhat ñu amâo mâo đăo Aê Diê, phung anak rai đăo đăo ñu. Yuăn anei lĕ ñu thâo mboh, ñu lĕ ñu mâo mơ̆ng kbiă mơ̆ng boh. Snăn. Mơ̆ng boh, nói chung là đa nao, kâo kơ pă, kâo srăng lač, mâo mơ̆n kơ Yuăn lĕ ñu thâo luk đa, ñu thâo sang biă. Đa ñu mâo thâo sang đa yơh. Ñu lĕ kbiă mơ̆ng boh mơh. Ya. Drei lĕ drei mnuih, arăng đei, arăng kkiêng. Mơ̆ng anei, dơ̆ng mơ̆ng thŭn Aê Diê Ađam, bi ñu lĕ mơ̆ng anak rai, ñu ti, mơ̆ng anak rai, mơ̆ng êa ksĭ, anăn lĕ 50 là, 50 xuống biển, 50 lên núi, nó như này, cái này. Anăn yơh čiăng ngă kơ drei, yang ba rai dăn kuê kuê, ñu blŭ kuê kơ drei, ka ñu mâo mâo sĭt ôh, phung liam ka yơh. Anăn hĭn drei piăng mơ̆ng bala tlu. Aê Diê srăng kčah mui kơ drei, lăn drei. Drei sang mô. Tơdah drei čha ai tiê sa kơ khăp sa lŏ mĭn ti duah ai tiê hŏng jih ai tiê. Đăm tui hluê kơ ñu blŭ mă čô. Klei ñu blŭ jih jang jăk snăk siam snăk ñu blŭ. Ñu lač mâo mâo sĭt. Aê Diê čang kơ mui kơ dơ̆ng. Sĭt hŏng ah. Ênuk đưm đă ră lâo dih mơ̆ng phŭn dih lâo dih na, Adam, Êwa. Ñu ba dua čô anak êkei. Sa lĕ Abel. Sa lĕ Kain. Kain jih jang Aê Diê ñu êč mui kơ ñu. Si ngă ñu ngă. Ñu bi mdjiê hĕ Abel. Abel jing Aê Diê ñu tŭ, Aê Diê êč mui kơ ñu. Ñu lač ñu mdjiê hĕ nô Abel nô dô, na ñu Aê Diê êč mui kơ ñu hŏn ñu lač. Ƀiădah na tuč Aê Diê mâo êč mui kơ ñu. Ƀiădah ñu tŭ ñu klei. Ñu mdjiê hĕ drei ñu. Aê Diê êč mui kơ Abel. Ñu Aê Diê čang êč mui kơ Kain nô. Anei Kain ñu na, ñu ăl kơ Aê Diê êč mui kơ ñu. Anei ñu mdjiê hĕ kơ Abel kơ. Anăn mơh anăn hĭn. Aê Diê čang êč mui kơ drei. Ƀiădah phung djuê lar anei, phung djuê lar anei, phung cộng sản anei. Ñu čang bi mdjiê drei, ñu bi rai drei, čang Aê Diê êč mui kơ ñu. Nô. Mâo mâo, ôh, ôh. Aê Diê čang êč mui kơ drei. Drei čang mâo klei lui, đăm tui hluê, đăm mưk klei ñu ôh. Ôh, snăn. Drei čang mâo klei ngă, drei čang mâo klei mơak, drei čang mâo klei kăp ênang, drei čang mâo ôh kiă kriê bi dlăng drei. Drei čang drei tŭ dĭp drei mnuih, mnuih mâo. Yua ñu čang lač jăk kơ drei jing hlô. Ênuk knưk ƀơ̆ng đưm ta hŏ ênuk klei lĕ yit lĕ, ta mi ih ma ih lĕ ơi. Si ñu lač. Yua yang čăk ñu lač lah. Anak êkei bi mdjiê, anak mniê rông ba. Dơ̆ng mă ai kăp ñu lač snăn mơh. Arăng hĭn tiêt tơ phung klin Yuăn anăn ăt ñu lač snăn mơh. Anăn hĭn ñu bi mdjiê tơ hŏng tơlơi găm. Hlei pô ngă công ty, hlei pô ngă nô bruă, nô kru kna. Ti ñu lač ba mei tua, tơdah ba tlâo ñu bi suôt anăn, mâo dui ba anăn lač ñu. Ñu čăm čŭk biăp anăn. Gah kăk drei, gah drei, brah pap, brah dua, brah sa, anăn hĭn jih jang lu, phung anak čô čang drei gah drei. Tui hluê ñu, gưt kơ yang čăk. Ih mĭn lĕ mâo klei bi mtlaih, Aê Diê mâo bi mtlaih mtô. Snăn. Anăn drei ƀuh si mâo klei myang, Aê Diê ñu mâo klei myang. Hlăm thŭn gưt mei nao năm 2006, 07, nao čuă phung krĭng Yuăn pă dih. Mâo sa čô khua asei lač ñu. Snăn ñu si ngă blei na sôk đei, blei na sôk đei, mâo thâo djŏ brah na tuč. Mâo sa čô đei anăn Aê Diê mă bruă ñu. Ñu lač ôh wa. Anei ăt dôk ƀơ̆n ñu dah ih čang nao hlăm dah lŏ krĭng ƀơ̆n sô mang, ƀiădah krĭng ngă blei mâo lu anei bi dơ̆ng. Yua mâo sâm rôi, im rôi, im blei sô, kơ tui im blei lah. Tơm tih im blei tŭ anei, tŭ anei, tơl sô ñu ra jih, ñu dôk jih sô. Anăn ñu ngă, ñu mâo bi ti, ngă tui ñu mă mrô kơ thâo ao ñu. Mơ̆ng anăn yơh, lu mnuih hlăm hưn klei đăo ñu, ñu mâo đăo Aê Diê. Lu khua sang yang pô mtô, pô mtô, lu dĭt tŭm tĭng bol ñu, khua pô mtô sơr brâo ti ƀuôn dôk mă mai. Ñu mâo đăo. Ƀiădah na tuč, hđeh tiêt čăt anăn ñu đăo, anăn kâo lač kơ ñu. Ƀiădah ih gưt čăt đeh, ôh, kâo đăo yơh. Ƀiădah đeh anăn ñu sa čô Aê Diê mă bruă mâo klei msih, mâo klei myang sĭt. Klei myang anăn mơ̆ng Aê Diê. Lui khăp, lui kpei. Lui kơ sô đei, sô kăn tiêt. Lui jih, ƀiădah tŭ anăn mâo klei yang čăk klei mplư. Anăn yơh leh anăn mơ̆ng anăn ñu mâo klei kmhal kơ sô. Ñu đăo Aê Diê ti ƀuh sĭt. Ih lač mâo Aê Diê. Hră hin drei mâo thâo. Thŭn dua ƀâo, thŭn dua 41 anăn, 41, 42 mâo klei đăo prŏng snăk, lui čeh, lui čing, lui ngă yang, lui khăp, lui kpei. Lač lu phung drei mâo klei bi mlih anăn. Anăn bruă Aê Diê ngă bruă anăn, Aê Diê ngă bruă. Anăn drei ƀuh Aê Diê čang êč mui brah. Drei leh anăn. Mâo thâo yua yang mă čăk, đa hlăm gao mơh đa. Đa hlăm ngă, hlăm ngă thâo bi ƀuh mơh đa. Mâo djŏ snăn ôh. Leh pô đăo leh mâo bi mlih, leh drei tui ta đăo hlăm hră leh ñu blŭ anei anei. Leh tui anăn yơh. Tui si ñu blŭ hlăm bruă ñu kna. Leh dua, Y-Luk drei tlâo anăn. Ñu blŭ klă leh. Anăn drei mâo klei bi ngêr kơ mâo. Snăn leh, lăn ala drei, ya yuk drei, jăk jăk sak, siam sak. Yuăn ñu hriê mơ̆ng tơ drei phă brai jih, wăt kyâo, wăt mtâo, wăt hnŏk ya. Leh anăn wăt dơ̆ng ƀuh mnuih drei mơh ñu čiăng bi mdjiê. Drei lač jăk Aê Diê. Măng hmei čiăng kăp djuê êpul drei. Drei ti dôk sa ai, sa klei khăp, sa mnuih. Knang kơ Aê Diê, đăm knang kơ ñu, đăm knang kơ mnuih ôh. Kâo mĭn tui anăn, lač jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê. Amen.